Merjakat tu udan en, kerasna i ari. Lenggur-lenggur deng ma pulian-pulian. Roga no deng merhapi-hapi. Merkade mo aku en ti. Bagi mo dah ko kaltu i bagasen pikirenku bagendari en. Kade dete, dak kateku dak lalap. Baru bagi-bagi terenget nola aku lot kin Indomie isimpan inang dukak i dapur kaltu. Cuman enggo ndekkah kan dak. Eta sipan ningku kin dak lalap bari nai. Kaduan mi nan, aremben, aremben, dak nina lalap. Enggo ien kateku langsung aku mi dapur kaltu ya. Enggo kuuaki karina bungkusna. Terdapat nan mi kateku senola i. Oda ntoh merkade jengong lalap hati udan en. Merhapi dia mbiar dia calik pulian. Baru sibuat nola mo telor en. Iah, bakune nola tading dua nai kessa. Iah, bagi sat terbetoh kita nan. Kune nola ia, ah, terdapat nan mi, gas terus. Peduli mo i ti. Jadi en kelang-kelang sore dah kaltu, inang dukak kan mala tengah ari bagen kan kerejo ngo ia, jadi sada aku sa tading i sapo. Jadi aci kita, ah, hari intah sekalian. Sigodok mo laju ya. Aci kita sipegeluh LPG-nta, imo ni bal. Itu. Jingta sekalian kaltu. Marang ise kin kampung, marang ise kin kepala desa, marang ise kin bupati. Ah, kupikir dah. Jadi masaken ta en sibain, ya, masaken serba instan mo sibain ti kaltu na. Gelarna pe mi instan, ya, jadi carana pe cara instan mo sa, pokokna melam mi babah tang bagi. Indomie barang bakune pe iguyuken tong merasa. Oke, sileppuk terus. En mo sibain minakna tang. Baru sipema mo lebe nggara. Enggo nan nggara baru simasukken kadehna. Irisen bawang dekket kade ngo, cina rawit si enggo kuiris-iris ndai. Oke. Aci kita simasukken kaltu. Enggo kia mercempul cemperna deh. Jadi enda ko kaltu, ya. Kupesohken bende ulang mambagah-bagahken ke nola nan dah, nan i-share-share ke nola video en bana inang dukak, jadi terbetoh nola nan kubuat ngo Indomie-na ndai, mi instanna ndai, mi tu enda Indomie ni lalap. Nan, ya, ngut-ngut nia nan, tokor balik ini nola nan, mahan persoalan nan dah. Gara-gara cituk nan, ya, weh, bagi mo. Oke, kaltu jadi sipema lae narih nggara, lebe gurgur laena da baru simasuki. Kade si mahan masukkenen nadeng. En mo enggo gurgur. Jadi simasukken ma mo Indomie-na ndai kaltu, mi instanna ndai kaltu. Enggo ian. Jadi en kan Indomie si kedek-kedek i, jadi tellu pe, ya, bias-bias be diri mo, tang bagi. Kira-kira sepiring deh, enggo nan mala jadi. Jadi i mo ia kubain tellu dah ko. En mo ia enggo kumasukken mi belanga kaltu. Enggo gurgur ndai laena kan, baru en siperata-rataken nola mo. Oke, sigodok-godok terus gijap-gijap nai, baru sibuat nola mo naruhta ndai, baru sitokkok cituk ya kan. Tokkok bah, baru sitokkok, baru oseken mo mi kadeh en, si enggo gurgur en kan, baru siguyu-guyuken nola mo mulak kan, asa merata ya. Karena lebih merasa mang ia bagen kaltu mala campur ia telor i kan. Jadi kuahna lebih kental, baru lebih, ya, lebih melam ningen mo, enggo kin ngo melam hati micin ndai, bain telorna bagen makin melamna. Oke, sipema gijap nai, baru simasukken mo bumbuna kaltu, enggo kita pateken kompor, baru siap saji kaltu, mari kita makan. Merjolo nari sisempul mamut kan, asa hanjar-hanjar sipangani. Karena toko mang nggarana, meseng nola dilah nan. Oke, sempul-sempul. Oke, gas terus, gas terus. Wah, nangi melamna kaltu, caca meongna kaltu. Nah, ngale medekutna. Aduh, duniaku sekalian kaltu. Ah, oda kubere bende dah ke. Menengen samping pe ngo jago i. Karena besur aku, ya, aku ngo mengakapken sen ta bagi. Sada aku ngo sen kelongon. Oda ngo ke. Ah, rasana kaltu, oke, sigas terus. En kupekencang en dah kaltu. Pokokna duniaku sekalian. Jadi i mo ia kaltu. I mo le tersenget mi sen, mi perindu minta sekalian, ulang bagahen-bagahen ke dah. Jadi en aci-aci ta ben kaltu. Oke, imo bangku nai, lias ate, njuah-njuah banta karina.